Madukhaibo padum 2. Ephesus ga raokhaibo cham. Ephesus ga bambo phumling gu maza khuga raokhaibo. Haise paben majat lam, chagan chania thinlujiu, kachia mibung chania ruangga tad mariu bambo piu khugasu-e. Naliuniu maranjiu bambo, ginsijiu bambo, khatdi naliuniu kamkhai mibo hinang Iniu si-e. Naliuniu kasamaidungtu khenglu lakjiu bambo, khatdi ladlang tadmai maktadi paliu ronna ladlang tadmai-e chiujiu dinmaitu kawi kasa matadlujiu paliu arat silujiu bambo Iniu si-e. Naliura ginsijiu ajeng gasu chariu khengkhai mide khatdi kheng saomakjiu bamme. Chiudi naliu karaiga atu lungsabo kumjiu lungsa tamibo jengniu alung makge. Sijengniu naliu dechiujiu kaomibolo chiubo maninglulo. Naliu lungli lulo khatdi naliu tien karaibose tienlan lulo. Naliuniu lungli lu maksai, Iniu wangjiu chamibungse bam gasu khoi kali mine. Chiudi Iniu Nicolaitans maitu marengbo kumgapjiu naliudi mareng bambo sira naliu khuga bamme. Phumling maidung khuga hiupuina niu dinbose pakuan kabammai hinang chiululo. Ngam kalubo patura Tingwang gu karengga bambo saini singbang gasu tiura Iniu pamaji pikhai bine. Smyrna phumlingga raokhaibo cham. Smyrna phumlingga bambo maza khuga raokhaibo, haise karaibo nai kanabo sailujiu ringsulan mibo piu khugasu-e. Naliuniu chariujiu bambo I si-e. Naliu kaleksa-e, chiudi kachangjiu naliura kalek wi-e chiubo I si-e. Satan gu maduiga bammai, paliu Jehudi mai maktadi Jehudi mai-e chiujiu dinmai siniu naliutu din masa bambo I si-e. Chariubo naliu khuga wangnejiu bambo situ pingmi tulo. Phuilo, Satan niu naliu khangsia maitu madiura minlujiu kabangki ga khaisune. Chiudi naliugu chariu birabo si jengriu ronna leng-e. Sijengniu kasai katangbo malum lulo. Chiusai naliuniu chari ngamlubo jengniu pathon leng karingbo pirun Iniu pikhai bine. Phumlingdung khuga hiupuina niu dinbose pakuan pathiu hinang chiululo. Ngamlumai tura sailon niabo mathad gasu kam mathad lalakde. Pergamum phumlingga raokhaibo cham. Pergamum phumlingga bambo maza khuga raokhaibo, haise pamun niabo apang heng thin bambo piu khugasu-e. Satan gu wangbam thiubambo gasu naliu bamme chiubo I si-e. Naliuniu atu malumjiu bamme, khatdi Satan bamga bamjiu malumbuibo khatdi ajeng din thiujiu bambo Antipas tu kamshatbo tinggadi naliuniu naliu malum situ phut makge. Chiudi naliu riga aman makbo kasia bamme. Naliu ruangga khangsia Balaam niu katikhaibo cham kaphungmai bamme. Paniu Israel maitu charamengga katkhaibo rathak mi tiura, khatdi npui npiu lunlung talara Balak tu katikhai-e. Sisi kumjiu, Iniu marengbo Nicolaitans mainiu katikhaibo sai kasuimai naliu ruangga bamme. Tuhoira naliu nuan gasu lungli lulo. Chiumaksai, Iniu naliu khuga wang majat lujiu, amun ganiu kapadbo apang heng siniu paliutu chari thiune. Phumlingga hiupuina niu dinbose pakuan kabammai hinang nking lulo. Chari ngamlu maitu baikhai bambo manna se Iniu pikhai bine. Tatu kakakbo riga tazan kasanbo raokhai bambose Iniu pikhai bine. Sibo zanse daolumai paliu makjiu mai khatdi simakge. Thyatira phumlingga raokhaibo cham. Thyatira phumlingga bambo maza khuga raokhaibo, haise pamik chami puang kumbo, paphiniu panahgi kumjiu tha masan padjiu thaoben bambo Tingwang nahpiu khugasu-e. Naliuniu kam bambose Iniu si-e. Naliuniu lungsabo, malumbuibo, naliu tienkam khatdi naliuniu ginbambo I si-e. Karai gasuang tuhoi naliuniu nkiujiu kam bambo I si-e. Chiudi naliuniu patu paronna phaimiu kakungpui-e chiujiu kubo Jezebel tu suikhaibo jengniu alung makge. Paniu abangdungtu npui npiu thiura talabo lunlungga khatdi charamengga katkhaibo rathak tatek tiuraleng katikhai-e. Paniu palung lilura Iniu paleng pawan pikhai bibo-e. Chiudi paniu pagu lungtalabo lunlungga su lungli makge. Sijengniu phuilo, patu pajiga majikhai lujiu patu khatdi patu maluang npui npiu thiumimaitu kam mathad khaine. Paliuniu haibo kasabo ngam gasu lungli maksai Iniu tuhoira paliutu mathad khaisune. Iniu pasai kasuimai hinangtu kamshat mine. Sichiujiu phumling hinangniu Ira mai hinang lungchun kametjiu, mai hinang maning sijiu bambo-e chiubo silulo. Iniu naliu mai hinangtu naliu tienkam saisuijiu pikhailan bine. Chiudi Thyatira ga bammai naliu khangsia maira kasabo katikhai situ sui makge. Khangsianiu mainiu Satan gu kasutbo kakungbo-e chiubose paliu sitang makge. Iniu naliu khuga dinbo chiubora karipbo bangripse naliu riga Iniu khaisan lakde. Chiudi Iniu wanglan makthen naliu khuga bambose thin matipjiu bamlo. Kaloibo tangjiu Iniu masenboga tadjiu jajiu ngamlu maitu jat hinang riga pumtan thinra Iniu pikhai bine. Chagam litu kam pangroi mibo kumjiu paliuniu jat hinang riga chagi thun thinlu senra Iniu Apiu khuga daolubo pumtanse pikhai bine. Iniu paliuleng tingsangpui sidi pikhai bine. Phumlingdung khuga hiupuina niu dinbose pakuan kabammai hinang chiululo.